Sekarang kami kembali hadir menceritakan satu cerita rakyat Nias dengan judul Futi Nitibo'ö ba Hötu Zanagö. Cerita ini kami selalu ceritakan dengan menggunakan bahasa Nias. Ceritanya seperti ini. Me böröta so ngabatö namada razo. Ba zi tanö owi lalau manga. Te mato bözi walu ba si bongi. Dongania, iraononia, no fao ira yaŵa ba dete meza lalau manga-manga. Ba ginötö wemangara, i'anemai'ö göi dania tohare niha sanagö. Ifaigi-faigi ira niha sanagö, ifazei-zei ira. Me no i'ila ndra amada razo no mege, niha sanagö no mege, manga-manga, ifaigi tou narö mbatö nomo namada razo, no awai so manu ba da'ö, ya'e gandau segebua. Möi ia ba narö nomo namada razo no mege. Niha sanagö andre göi dania niha sebua. Ifakhöu ia. Ba ginötö me ifakhöu ia, möi ia bakha ba narö mbatö nomo namada razo no mege, no moli hötunia. Tokea namada razo yomo, imane khö ninada futi, "Haniha zi fahötu?" Imane khönia inada futi, "E, lö u'ila, tenga ya'ohö." Imane amada razo manofu-nofu, "Yo haniha zi fahötu?" Lamane wa'ine oi iraononia, "Lö ma'ila, tenga ya'aga zi fahötu." Ya'ia wa'i da'ö mofönu abölö-bölö namada razo. Ikaoni ndra dubalania, iŵa'ö ira alawe da'a, "No falimo ia khögu." Ya'ia zi fahötu, nitibo'ö ndra alawe da'a. Lö i'ila ifosumange razo, ihötui mbaŵa razo. Börö me razo si hede, lago'ö ira dubala, lara'u ninada no mege futi wa'i. Lafakao lebö'ötö, labe furi. Me no lafakao lebö'ötö, imane amada razo, "Mi'ohe ia ba idanö, milömö ia, mibunu ia." Lago'ö ira dubala, la'ohe wa'i ba namö idanö, labunu ba da'ö. Me no larugi dania singa nidanö ira dubala, ba no lafokohe göi ninada no mege futi, ndronga namada razo. Imane inada no mege futi, "Mibaloi ua sabata, da ulau fahoho." Latehegö khönia ira dubala, laŵa'ö khönia, "Oi, lau." Ha iŵa'ö inada futi. Imane, "Na ya'o atö zi fahötu, na ya'o atö zi fasala, ba ya'alömö ndra'odo mane kara misi tou ba doyo namö andre. Ba na tenga tö ya'o, ba ya molaya-laya ndra'o yaŵa ba dete nidanö." Me no awai da'ö, imane, "No awai." Tohare ndra dubala, latibo'ö ia bakha ba namö. Lalau mofanö ira dubala no mege. Da'ö me tenga sala ninada futi no mege andre, lö ahöndrö ia misi tou ba doyo namö no mege. Molaya-laya manö ia, irege wa'ine isao'ö ia yaŵa ba nöfi idanö. I'ekefasi khönia böbö no mege wa'ine. Ya'ia andre göi dania ba ginötö me latibo'ö ia andre, manabina ia, ya'e dalunia. Da'ö dania, me no aefa ia, i'anörö-nöröi manö singa nidanö no mege, wangalu-ngalui gönia wöli-wöli. Iteu-teu manö önia, igaga manö bulu fa'u-fa'u. Awai wa'ini gönia bongi ma'ökhö. Me no irugi baŵania, mo'ono ia. Ono matua dania khönia nono andre. Irorogö wa'i. Me no arara, arara, ebua-bua khönia nono no mege. Ibörötaigö göi ikhamö fa'atebai ninada futi no mege. Mufanö-fanö khönia nono wa'ine göi wangalu-ngalui ba lasora. Ba wofanö-fanönia dania, börö me akha römu fanö ia, no irugi gametahö mbanua zi so razo no mege. Asese möi ia ba da'ö, ba la'ila-ila ia göi niha. Lamane-mane, "Hana wa so niha si möi-möi ba zinga mbanua andre, haniha da'ö? Motöi-töi dödö niha mbanua." Lamane, "Alai na tenga sangai högö, samunu niha." Da'ö dania lafatunö khö razo. Lawö so niha ni'ila-ilama si möi-möi ba da'e. Imane razo, "Yö mitarogö. Mira'u ia, na mi'ila ia, mi'ohe ia khögu." Lamane wa'ine ira dubala, "La!" Samuza ma'ökhö, lalau manaro. Tohare göi dania nono wuti no mege. Möi ia wangalui göra bulu fa'u-fa'u. Me la'ila, lagohi. Irege lara'u, la'ohe yomo khö razo. Me no la'ohe yomo khö razo, lazofu-zofu khönia. Lamane, "Ha ono ndra'ugö?" Ifatunö wa'i ono no mege, imane, "Ono wuti. Inagu me mböröta donga razo, ba no itibo'ö ia amagu, börö hötu sanagö manu." Imane-mane tödönia amada razo no mege, "Iŵa'ö alai na tenga ndrongagu no nitibo'ögu." Te lö si mate ia. I'ila göi wa ba ginötö manabina ndrongania. Imane wa'ine khö ndra dubalania, "Misofu khönia, ha ono ia. Mi'alui." Tohare wa'i ndra dubalania, lasofu ma irege laböbösi ia. Lamane, "Tefalimo." Ba lö göi itutunö waya, iŵa'ö, "Ya'odo ono ndronga razo nitibo'ö, me no latöi-töi ia ba hötu sanagö manu." Lau ba heso ninamö? "Yö ba mitabu." I'ohe wa'i ndra dubala, ifasao ba nahiara ba zinga nidanö. Me no larugi wa'i, lahalö ndra alawe no mege andre, la'ohe yomo khö razo. Me no la'ohe yomo khö razo, i'ila razo no mege, iŵa'ö, "E, dongagu no da'ö." Imane dania razo no mege andre me no tohare khönia yomo, "Lö no utibo'ö ndra'ugö no, ba hana lö si mate ndra'ugö?" Iŵa'ö, "Lö si mate ndra'o, börö tenga wosalagu ndra'o, tenga ya'o zi fahötu ba ginötö da'ö, sanagö manu, tenga ya'o." Owena ibözi-bözi dödönia amada razo. Imane amada razo, "Iŵa'ö mo, da ulau gowasa ba wanema'ö fo'omogu andre, no fasala ndra'o." Imane khönia futi, "Iŵa'ö fatua ua lö ölau gowasa, ba dakha ulau fahoho." "Iŵa'ö ba lau, hadia hohomö?" "Iŵa'ö hewö ye öbe-be ya wasumange. Öfazaŵa irege lai-lai bute. Ba no wö'ö adasi. No öbe ba narö lalu aheu." Awena ibözi-bözi dödöania amada razo. Fa'ala-alai ia we'eke-eke, iŵa'ö, "Alai ndra'o. Hana ufalu'igö khö ndrongagu zi tenga salania?" Si mane da'ö waö-waö, maedo-maedo da'e. Eluahania talifusö, böi manofu-nofu dödöda. Si manö niha na no i'osangila manö ia, lö fanofu ba niha bö'ö. Si manö niha na lö ba hörönia awönia, börö ebua manö waya'osa. Lö fafuli föna ba nawönia. Ebua watahö-tahösa tödö. Lö isofu ua khö nawönia, hadia sindruhu ma faya. Itaria ba khöda, na so gangowuloa, lö ibe ba niŵa'ö nawönia, börö me imane tödönia ha ya'o zangila. Ya'o ya'i zalaŵa, ya'o ya'i duhenöri, ya'o ya'i neci'u, ya'o ya'i balugu, tenga ba niha bö'ö. Umane talifusö me föna ho iada'a, sökhi na fafuli föna, sökhi ato, sökhi oya, oya zöndra. Andrö wa laŵa'ö ba gamaedola ba khöda, hulu tafadaya-daya, hulu tafawolo-wolo, ta'olikhe gawöni, ta'olai gulinasi. Saohagölö, ya'ahowu.